ଆମର୍ ଇ କୋଶଲ ମାଟିର କଲାକାରମାନଙ୍କର ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ମୋର୍ ଲଭଲି ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କର। ଦେବ ତୋର ଶିକିଲା ଖୁଲି, ଆରେ ନନ୍ଦର ପୁଅ ମୁଇଁ ଆସିଛେଁ ବୁଲି। ଦେବ ତୋର ଶିକିଲା ଖୁଲି, ଆରେ ଗୌଡ଼ ପିଲା ମୁଇଁ ଆସିଛେଁ ବୁଲି। ଡାକି ଡାକି ଥକି ଗଲି ନ ଗୋ, ଡାକି ଡାକି ଥକି ଗଲି ନ ଗୋ। ଆର୍ ଗଲୁ ନ କାଏଁ ମତେ ତୁଇ ଭୁଲି, ମାଏ ଗୋ ଗଲୁ ନ କାଏଁ ମତେ ତୁଇ ଭୁଲି। ସଖା, ଉଠା ମାମା ଘରକେ ନିକା। ଦେଗ ତୋର ଶିକିଲା ଖୁଲି, ନନ୍ଦର ପୁଅ ମୁଇଁ ଆସିଛେଁ ବୁଲି। ଦେଗ ତୋର ଶିକିଲା ଖୁଲି, ନନ୍ଦର ପୁଅ ମୁଇଁ ଆସିଛେଁ ବୁଲି। ଦେଗ ତୋର ଶିକିଲା ଖୁଲି, ନନ୍ଦର ପୁଅ ମୁଇଁ ଆସିଛେଁ ବୁଲି। ସଖା, ଡାକି ଡାକି ଥକି ଗଲି ନ ଗୋ, ଡାକି ଡାକି ଥକି ଗଲି ନ ଗୋ, ଗଲୁ ନ କାଏଁ ମତେ ତୁଇ ଭୁଲି, ମାଏ ଗୋ ଗଲୁ ନ କାଏଁ ମତେ ତୁଇ ଭୁଲି। ଡାକି ଡାକି ଥକି ଗଲି ନ ଗୋ, ଡାକି ଡାକି ଥକି ଗଲି ନ ଗୋ, ଗଲୁ ନ କାଏଁ ମତେ ତୁଇ ଭୁଲି, ମାଏ ଗୋ ଗଲୁ ନ କାଏଁ ମତେ ପାଶୁରି। ବାବୁରେ ସଖା, ଆରେ ନାଇଁ କର ବାହାନା, ନାଇଁ କର ଗମନା, ନାଇଁ ଦେ ଗୋ ମାଇ ଗାଲି। ବାବୁରେ, ମାଇ ଘରେ କାଁ ହେଲା ଯେ ଏନ୍ତା ଗୁଲଗୁଲା କରୁଛନ୍ ଆମକେ? ଟିକେ ଦୁଃଖ ନାଇଁ ପାଇଲେ ସୁଖ ପାଇବୁ? ହଏ, ହଏ। ଆର୍ ଗୁଟେ କଥା। ହଁ। ତୋର ମାଇଁରେ ଗୁଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚରେଇଛନ୍। ହଁ, ହଁ। ଶନିବାର, ରବିବାର, ମଙ୍ଗଳବାର, ବୁଧବାର ନଥିବ ଜନ୍ମ, ନଥିବ ମରଣ, ପାନି ନାଇଁ ଥିବା, ପବନ ନାଇଁ ଥିବା, କାଁ ବାଟେ କାଁ ବାଟେ ଯିବୁ ଦେଖ। ହେନ୍ତା କେଁ? ମୁଇଁ ଗୁଟେ କଥା ବି କହେନି। କାଁ ବୋଇଲୁ? ରବିବାର ଦିନ ଛୁଟି ଦିନ ଥିସି ବୋଲି, ରବିବାର ଦିନ ବି ନାଇଁ ବୋଲିଛନ୍। ସତେ କେଁ? କହିଦେମା ସିନେ ହେଟା। ଆରେ ନାଇଁ କର ବାହାନା, ନାଇଁ କର ଗମନା, ନାଇଁ ଦେଗ ମାଇ ଗାଲି। ଛୁଆ ଦିନୁ ତତେ ଭଲ ପାଇଛେଁ ଗୋ, କର୍ମି ବୋଲି ସାଙ୍ଗ ଜୁଲି। ନାଇଁ କର ବାହାନା, ନାଇଁ କର ଗମନା, ନାଇଁ ଦେଗ ମାଇ ଗାଲି। ଛୁଆ ଦିନୁ ତତେ ଭଲ ପାଇଛେଁ ଗୋ, କର୍ମି ବୋଲି ସାଙ୍ଗ ଜୁଲି। ହିଟା ଗୋ ତୋର ଶିକିଲା ହିଟା, ଡାକୁଛେଁ ତତେ ମୁଇଁ ନନ୍ଦର ବେଟା। ହିଟା ଗୋ ତୋର ଶିକିଲା ହିଟା, ଡାକୁଛେଁ ତତେ ମୁଇଁ ନନ୍ଦର ବେଟା। ଖାକେ କୁଲା କରି ଗୋ ମାଇ ମୋର୍, ଖାକେ କୁଲା କରି ଗୋ ମାଇ ମୋର୍, ଗାଲେ ଚୁମା ଦେ ଦୁଇଟା, ଇ ମୋର୍ ଗାଲେ ଚୁମା ଦେ ଦୁଇଟା। ଖାକେ କୁଲା କରି ଗୋ ମାଇ ମୋର୍, ଖାକେ କୁଲା କରି ଗୋ ମାଇ ମୋର୍, ଗାଲେ ଚୁମା ଦେବ ଦୁଇଟା, ଇ ମୋର୍ ଗାଲେ ଚୁମା ଦେବ ଦୁଇଟା। ହଇ କି ରାଧେ ରାଧେ। ଗୟନ୍ତ ପଳଙ୍କରୁ ନିଦ୍ରା ଖଣ୍ଡିକ ଭାଙ୍ଗଲ କିଶୋରୀ। ମାଏ ଗୋ। ତୋର ମେ ତ ଶୁଇ ପଡ଼ିବେ, ନାଇଁ ଉଠବା। ପ୍ରଶ୍ନ ଉତ୍ତର ଦେ, ଉଠବେ। ସତେ କାଁ? ବାବୁରେ।ଓ।ଆଗୋ ରାଧା ମାଇ ଶୁଣ ମନ ଦେଇ, ତୋର କହିବାର ଗୀର। ଗୋଟି ଗୋଟି କରି ବୁଝାଇ କହିବି, ପ୍ରଶ୍ନକୁ ଦେବି ଉତ୍ତର ଗୋ, ଆହା ପ୍ରଶ୍ନକୁ ଦେବି ଉତ୍ତର ଗୋ, ମାଇ ଗୋ। ପ୍ରଶ୍ନକୁ ଦେବି ଉତ୍ତର, ପ୍ରଶ୍ନକୁ ଦେବି ଉତ୍ତର। ବାବୁରେ, କାଣା ହେଇଥିଲା ଜାନିଛ କାଁ? କାର୍ତ୍ତିକ ଚତୁର୍ଦ୍ଦଶୀ ସେହି ଦିନ କିଥ୍ରୁକ ନାମେ କରଣ। ସଖା, ବାବୁରେ, ପିଚୁ ରୋଡେ ଚାଲ ବେଲେ କେ ନାଲା ଖାଲା କାଁ କରି ଯାଉଛୁ ରେ ବୁଆ? ହେନ୍ତା କାଁ? କାର୍ତ୍ତିକ ଯେ ଚତୁର୍ଦ୍ଦଶୀ ସେହି ଦିନ କିଥ୍ରୁକ ନାମେ କରଣ। ବୁଧବାର ଥିଲା ତୋର ରଜସ୍ଥଳା, ଶୁଣ ଗୋ ପ୍ରାଣ ଧନ ଗୋ, ମାଇ ଗୋ। ଆସିଛି ବୁଧବାର ଦିନ, ଆସିଛି ବୁଧବାର ଦିନ। ବାବୁ, ଇଟା ହଉଛେ କାର୍ତ୍ତିକ ମାସ ଚତୁର୍ଦ୍ଦଶୀ, କିଥ୍ରୁକ ନାମ କରଣ। ଆଜିର ଦିନଟା ହଉଛେ ବୁଧବାର, ଆରୁ ଇ କାର୍ତ୍ତିକ ମାସରେ ଚତୁର୍ଦ୍ଦଶୀ କିଥ୍ରୁକ ନାମ କରଣରେ ବୁଧବାର ଦିନ ମାଇ ଘରେ ତ ରଜସ୍ୱଲାରେ ଅଛନ୍। ରଜସ୍ୱଲା ବୋଲେ କାଣା ବୁଝୁଛୁ କି ନି? କାଣା କହ ତ? ବାବୁ, ଆର୍ ମାଇ ଘରେ ଆମକେ କେନ୍ତା ଠକୁଛନ୍ ଯେ ଆମେ ପୂଜା ପାଠ କରୁଛୁଁ ବୋଲିକରି। ବାବୁ, କୃଷ୍ଣ ହେଇ ବୁଧବାର ଦିନ ଯାଇଥିଲେ ରାଧାର ପୁରକେ। ଆର୍ ଯଦି ଅବିଶ୍ୱାସ ନାରୀ ସବୁ ଯୁଗର ଯେ ପ୍ରମାଣ। ଆର୍ ସୀତା ସଂହିତାରେ ଲେଖା ସେହିଠାରେ 109 ପୃଷ୍ଠା ଜାଣ। ଆର୍ ଯଦି ଅବିଶ୍ୱାସ ଆଗ ନାରୀ ସବୁ ଯୁଗରେ ଯେ ପ୍ରମାଣ। ଯଦି ଅବିଶ୍ୱାସ ଆଗ ନାରୀ ସବୁ ଯୁଗରେ ଯେ ପ୍ରମାଣ। ସୀତା ସଂହିତାରେ ଲେଖା ସେହିଠାରେ 109 ପୃଷ୍ଠା ଜାଣ। ଇଟା ଗୁପତର ବାଣୀ, ଇଟା ଗୁପତର ବାଣୀ। ମୂର୍ଖ ସୁରେଶ ଚନ୍ଦ୍ରଙ୍କର ଦୈନିକ, ମୂର୍ଖ ସୁରେଶ ଚନ୍ଦ୍ରଙ୍କର ଦୈନିକ, ଇଟା ଗୁପତର ବାଣୀ। ବାବୁ, ମାଇ ଘର ତୋର ଦେଖା ଦର୍ଶନ ନାଇଁ ଦେବାର ହୋ। ହଁ? ସତେ? ବାବୁରେ। ସଖା। କାଣା କର୍ମା? ଉପାୟ ଟିକେ କର, କର। ତୁଇ ଘାଏ ଉଠେଇ ଦେଖ ତ ମାଇ ଘରକେ। ତୁମେ ମାର। ଲେକିନ୍ କଲିଂ ବେଲ ଭାଇ, ବାବୁ, ଗୁଟେ କଥା ହେ। ହଁ, ହଁ। ଯେତି ଶୁଇଥିବ ଯିଏ, ତାକୁ ଉଠେଇବ କି? ତୋର ମେ ନି ଭୋଲେ ନି, ତୋର ମେ ଯେତିକି ଦନ ସେ କେନାକେ ଉଠେଇ ପାରବୁ? ଗର୍ବରେ ଶୋଇଛ ନାରୁ। ଠିକ କହୁଛୁ ପିଲା। ବେଲେ ଉଠା ମାନେ କାଁ? ଆରେ ଶୀତ କାକରା କଲମ ତଲେ ଯୁଗିଛେ ଗୋ ମୁଇଁ, ମୁଇଁ। ଆରେ କାହେରା ଦେ ନେଇ ଆଲୁ ମତେ ଟିଆ ଦେଇ ଗୋ, ମତେ ଟିଆ ଦେଇ। ମାରୁଛେ ବଉଲି ଦୁଃଖ ମନ ଖୁଜୁଛେ ତତେ ଏକା। ମନ ଖୁଜୁଛେ ତତେ ଏକା। ଏ କୁଲ ପାରିଛେ କୁଲେ ଗାଏ ବସିଆ।ଏ କୁଲ ପାରିଛେଁ କୁଲେ ଘେ ବସିଆ ଗୋ ରାଧା ନାଇସୁ, ନାଇସୁ, ନାଇସୁ ଗୋ ମତେ ଥରେ ଦେଖିଆ। ବାବୁ, ଉଠାମା ନାଇଁ କାଁ? ହଇ କି ରାଧେ ରାଧେ। ଜୟନ୍ତ୍ୟ ନିଜା ଖଣ୍ଡିକ ଭାଙ୍ଗଲ କିଶୋରୀ। ଓହୋରେ କେ ସେ ଡାକୁଛି ମୋ ନାମ ଧରି, ମୋ ନାମ ଧରି। ନା, ନା। ମୋର ନାମ କୁଞ୍ଜ ବିହାରୀ, କୁଞ୍ଜ ବିହାରୀ, କୁଞ୍ଜ ବିହାରୀ ମାଇ ଗୋ। ମୋର ନାମ କୁଞ୍ଜ ବିହାରୀ। ଓହୋରେ କୁଞ୍ଜ ବିହାରୀ ସେ ଶ୍ରୀ ସୁଖ ସାରୀ, ଶ୍ରୀ ସୁଖ ସାରୀ। ସଖୀ ଗୋ, ମୋର ନାମ ଘନଶ୍ୟାମ, ଘନଶ୍ୟାମ ମାଇ ଗୋ, ମୋର ନାମ ଘନଶ୍ୟାମ। ଘନ ଦେ ଆକାଶର ଚିହ୍ନ, ଫେରି ଯା ସ୍ୱର୍ଗ ଭୁବନ, ଫେରି ଯା ସ୍ୱର୍ଗ ଭୁବନ। ତାର ତମ ସଦ ପୁଷ୍ପ ହର ସରଣୀ, ମୁଇଁ ତ କଲା ଭମର। ନିଶ୍ଚେ ଚୁମ୍ବିବି ରସ ପୁଷ୍ପ ତୋହର ଗୋ। ଆସିଛି ତୋର ମନ୍ଦିର। ଭ୍ରମର ବରଜେ ଫେରି ଯା ପଦ୍ମବନର। ବାବୁ ଗୋ। ଆର୍ ଫେରି ଯା ପଦ୍ମବନର। ନା ଗୋ ପିଲାମାନେ, ଏତ୍କି ରାତି ଆସିକରି କଲା ଭ୍ରମର ବୋଲିକରି କହୁଛ, ଆମର ଇନ ଫୁଲ୍ ନାଇନ। ତୁମେ ପଦ୍ମବନକେ ଯାଅ ଯେ, ସେନ ଫୁଲ୍କେ ଚୁମ୍ବ। ମାଇ ଗୋ, ତୁମେ ତ ନିଜେ ହଉଛ ଗୁଟେ ପଦ୍ମବନ, ତୁମେ ତ ହଉଛ ନିଜେ ଗୁଟେ ପଦ୍ମ ପୁଷ୍ପ, ଆର୍ ଆମକେ କେନ୍ ବନକେ ପଠଉଛ ଯେ ଆମେ କେନ୍ ବନକେ ଯିମୁ ଗୋ? ତମର ଫୁଲ୍କେ ଚୁମ୍ବାର ଲାଗି ଆଇଛୁ, ଯେଉଁ ଫୁଲ ମାସକୁ ଥରେ ଫୁଟେ, ସେ ଫୁଲ ଆମେ ଚୁମ୍ବାର ଲାଗି ଆଇଛୁ। ସତେ କେଁ? ସତେ ଗୋ। ମୋ ଜନ୍ମ ଖବର ଶୁଣ ହେ ନର, ମାତା ଗର୍ଭ ଅଟେ କାଳନ୍ଦୀ ନୀର। କାଳନ୍ଦୀ ହ୍ରଦରେ ଫୁଟଇ କଇଁ ଯେ, ମାତା ଗର୍ଭେ ଫୁଟେ ପୁଷ୍ପ ଯେ, ହୋଇଛି ଗ୍ରୀଷ୍ମୟ କାଳ। ସବୁଦିନେ ସେହି ପୁଷ୍ପ ଫୁଟେ ନାହିଁ। ମାସକରେ ଫୁଟେ ଫୁଲ ବାପ ଧନ ଗୋ, ଭାବି ଦେଖ ଏ ଶରୀର। ଅଷ୍ଟାଦଶ ପାଖୁଡ଼ା ତାର ଦ୍ୱାଦଶ ଅଙ୍ଗୁଳି ପଦ୍ମ କେଶର। ତହିଁ ରାଧା କୃଷ୍ଣ ରୂପେ ଜୀବ ଆତ୍ମା ରୂପେ ବହିଣ ସ୍ୱରୂପେ ଖେଳା କରନ୍ତି ଆଦର ବାପ ଧନ ଗୋ ଗୀତେ ପ୍ରଫୁଲ୍ଲ ବିଚାର। ଏକଲାଟା ଭେକଲା ହେମା, ଆମର ସୁରୁଲିନ୍କେ ଟିକେ ମୁଇଁ ଉଠାସି ଯେ। ଆଲୋ ନନି, ମା ଦେଖ ତ, କେତେ ଶୁଇସ ଯେ, କେ କେ ମାନେ ଆସିକିରି ଆମର ବାରି ଆଡ଼ର କବାଟକେ ଢେ ଢେ ପିଟୁଛନ୍। କବାଟରେ ମାରୁଅଛି କରରେ ମା, କାହିଁରି ଚୋରରେ ତିମା, କାହିଁରି ଚୋର। କବାଟରେ ମାରୁଅଛି ଆସ ଆସ ଗୋପର ଲୋକେ ରେ ମା, ଧରି ନିଅ ଏ ଚୋରକେ ମା, ଧରି ନିଅ ଏ ଚୋରକେ। ଆସ ଆସ ଗୋପର ଲୋକେ ରେ ମା, ଧରି ନିଅ ଏ ଚୋରକେ ଗୋ, ଧରି ନିଅ ଏ ଚୋରକେ। ଖିଡକି ମୋର ଭାଙ୍ଗି ଗଲେ, ଖିଡକି ମୋର ଭାଙ୍ଗି ଗଲେ। ହେବା danger, ହେବା danger। କାହିଁରି ଚୋର ରେ ତୁଇ ମା, କାହିଁରି ଚୋର। ଯା ଲୋ ନୁନି, ମା ଯା ତ ଟିକେ ଦେଖବ, କେ କେ ମାନେ ଆସିକରି ଆମର ବାରି ଆଡ଼ର କବାଟକେ ଢେ ଢେ ପିଟୁଛନ୍। କିଏ ରେ? ଗର୍ଷ ପୁଅ ରକ୍ଷା ପୁଅ ମାନେ, କେନ୍ ଶୁଇଥିଲି ହେଁ? ଆର୍ ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା, ଗୋଟେ ଆନଛନ୍ ହେଁ? ମୋର୍ ଗୋଡ଼ ଯେ କାଁ ଗଲେ ଗଲା। କାଁ ବୋଲୁଛ? କିଏ ରେ? ସମୋସା ବରା ଏଛେନ୍ ହେବାନି କର, ମୋର୍ ଦିମାଗ ଖସକିଲା ବେଲେ ଦୁଇଟା କି ନାଇଁ ଛାଣେ। ଆଗେ ମାମୁଁ, ଆମର ଚୋର୍ ରକ୍ଷା ପୁଅ ମାନେ ଅଛନ୍, ଦେଖିଛ? ଚୋର୍ ନି ଆସି, ମାଓବାଦୀ, ମାଓବାଦୀ। ମାଓବାଦୀ ଏବେ ବେଟେକୁ ଛାଣ ନାଇଁ, ଟଣ୍ଟି ମାରି ଦେମି, ହେଁ? ଦୁଇ ଲୋକ୍ ଅଛନ୍, ଦୁଇ ଲୋକ୍। ଦୁଇ ଲୋକ୍। ମୋଟୁ ଆର୍ ପତଲୁ, ମୋଟୁ ଆର୍ ପତଲୁ। ମୋଟୁ ଆର୍ ପତଲୁ। ହେନ୍ତା ରେ ଦିଅ, ଲେଟ୍ ନାଇଁ ହେଲେ ଚକୁ ଗର ସବୁ ଛାନ ଛାନ ଗଛ ତଲ ମାନକେ ଦେମି। ଚକୁ ଦେ। ଚକୁ, ଏନ୍ତା ଚକୁ, ଏନ୍ତା ଚକୁ, ହେଁ? ଗଲା ବେଲକେ ଆଗରୁ ନାଇଁ ଯିବୁ। କେନ୍ତା? ପେଟେ ଭୁସି। ଦେଖ, ଦେଖୁଥିମି କରି, ହେଁ? ଭୁସି ଦେବା ଦେଖୁଥିମି। ଗଲା ବେଲକେ ପଛାଡୁ ଯା। ଗଲା ବେଲେ ପଚାରିମି, ନା ଗୋ, ତୁମେ ସିଗରେଟ ପିଉଛ କେଁ ବୋଲଛେ? ହେ, ମୁଇଁ ବି ପିଉଛେଁ ଯେ। ଗୁଟେ କଥା ହେନ୍ତା ହେଲେ ଯେ ଆସି, ଏ ରକ୍ଷା ପୁଅ ମାନେ, ତୁମକେ ମହୁଲ ଗଛ ତଲେ ଦେବେ ରକ୍ଷା ପୁଅ ମାନେ, କାଇଁ ଇଚ୍ଛା ରେ? ମହୁଲ ଗଛ ତଲେ ନି ଦେବୁ। କେନ୍ତା? ତି ମହୁଲ ବେଟି ଗଲେ ଠେଙ୍ଗା ମଶାରେ ଗୋଡ଼କେ ଘିଚବା ତ। ସତେ କେଁ ବୋଲୁଛେଁ? ହେନ୍ତା ହେଲେ, ହେ ଜାମ ଗଛ ତଲେ ଦେମି। ଜାମ ଗଛ ତଲେ ନି ଦେବୁ, କଷା ଲାଗ୍ସି ବେଡ଼ି। ସତେ ଗୋ? ହେନ୍ତା ହେଲେ ତେତେଲ ଗଛ ତଲେ ଦେମି। ଆମିଲ କରବା ଗୋ। ହେନ୍ତା ହେଲେ, ବର ଗଛ ତଲେ। କିଏ ରେ? କିଏ ରେ? କାସ କିଏ ରେ ବାଦର? ଜିନିଷକେ ଦେଖ, ବ୍ୟବହାର କର। ଜିନିଷକେ ଦେଖ ବଲ ବାଟା। କାହିଁ, କାହିଁ, କିଏ, କିଏ? ତମେ କିଏ? ତ କିଏ, କିଏ? ମୁଇଁ କିଏ ନି ଜାନବାର୍? କାହିଁ ସେ ଆଇଛ? କାହିଁ ଆଇଛୁ? ନି ଜାନି ତ। ହଁ। କାହାର ଘରକେ ଆଇଛ? କାହାର କଥାବାର୍ତ୍ତା ଅଛେ କହ। କାହାର ଘରକେ? ହଁ। ତମେ କାହାର ଘର ଯିବ? ବ, ମୁଇଁ ଘରର, ମୁଇଁ ମାଲିକ ଏଇ ଘରର। ମାଲିକ? ହଁ, ମାଲିକ, ମାଲିକ, ମାଲିକ। କାଁ କରସ କି? ଦେଖ ତ ଘର କାଁ କରସ, ଘର ଚଲାସି। ହଁ। ଏ, ଘରକେ ଦି ହାତ ଚଲା ତ ଦେଖମା। କେନ୍ ଘରକେ? ଘର ସବୁ ହେତି ଚକା ଫିଟ ଦେଇଛେ ବେ। ଦେ ତ ବା ଗୁଡ଼ ଗୁଡ଼ ଅଛେ ବୋଲବାରଟା। ହେନ୍ତା ନୁହେଁ ସେ, ଚଉଲ, ନୁନ, ତେଲ, ଶାଗ ସରିଗଲେ ଇ ଘର ନ ଅଧା, ହେ ଘର ନ ଅଧା, ସେ ଘର ନ ଅଧା। ହଁ, ହେନ୍ତା ସେ ଚଲାସି। ବେଲେ ଭିକ୍ ମାଗସନ୍। ହଁ? ହେମାନଙ୍କର ପଛନ୍ ମରେ ଗୋ। ହେ ଘର ଘର ଚଲଉଛେ, ଅଛେ। ହେ, ନା ଗୋ। ହଁ। କିଏ ଗୋ ତୁଇ? କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖ ତ ଗୋ। କିଏ ଗୋ ତୁଇ ବୋଲୁଛ? କିଏ ଗୋ ତୁଇ? ମୁଇଁ ଗୋପାପୁରର ଗୋ। ଗୋପାପୁରର? ହଏ, ହଏ। ହଁ, ହଁ, କାହାର ଘର? କାହାର ଘର? ହେନ ଆମର ଲୋକ ଜନ ଅଛନ୍। ବେ, କାହାକେ ଚିହ୍ନିଛ ଯେ? ତୁମେ ନାଇଁ ଜାନବାର୍ ତେ। ଓହୋ। ଇଏ ମାଗୋ, ଯଶୋଦା ଘର, ହେଟା ମୋର୍ ଦିଦି ଆନ୍ ଗୋ। ହେଟା ତମର ମା ଗୋ। ଇଏ ମାଗୋ, ତମର ମା? ହଏ। ଠଗୁଛ, ଠଗୁଛ। ସତେ ଗୋ? ଠଗୁଛେ, ଦେଖ, ଦେଖ, ଆଗୋ ଯଶୋଦା ଏକା ମୋର୍ ମା। ସତେ କାଁ ବୋଲଛେ? ହଏ। ତମେ ଏଡ଼କି ଥିଲ କାନି ଗୋ, ଏଡ଼କି। ତମେ କାହାର ଘର? ସେ ମୋର୍ ମାମୁଁ ଘର କାଁ ବୋଲଛେ? ଏ ଚନ୍ଦ୍ରସେନା ଘର ରେ। ହାଁ? ଇଏ ମାଗୋ, କେଡ଼େ ହେ। ଏ ବାବୁ, ସଖା, ବେଲେ ମୋର୍ ମାମୁଁର ବୁହେନ ଇଟା। ହେ। କାଁ ବୋଲବୁ ତୁଇ? ମୁଇଁ କାଁ? ମୁଇଁ ମୋର୍ ମାମୁଁର ବୁହେନ ବେଲେ, ମୋର୍ ମାମୁଁର ବୁହେନ ବେଲେ, ମୋର୍ ମାମୁଁର ବୁହେନ ବେଲେ ମାଝି ବୋଲ। ହଁ, ମାଝି ବୋଲ, ମାଝି ବୋଲ, ମାଝି ବୋଲ। ହାଁ? ଦେଖ ତ କା, ମାଝି ବୋଲବାଟା। ଆମର ଏନେ ମାମୁଁର ବୁହେନ କେ ମାଝି ତ ବୋଲସନ୍। ମାଉସୀ ବୋଲବୁ। ହଁ, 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 ହେଟା ନା, ମାଉସୀ। ହଁ, ମାଝି ବୋଲେ ଛାଡ଼ାନି, ହଁ। ଓ। ତୋର ମାଉସୀ କାଁ ଜାନିଛ? କାଁ ବୋଲ ମା? ଜୁହାର ଗୋ ମାଉସୀ। ହେ, ତମର ଭେଜରା ଚଟନି ବି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ବଲ୍। ହଏ ଗୋ, ସତା। ଜାନିଛେଁ। ବଡ଼ା ଦିନୁ ନାଇଁ ଖାଇବାର ଗୋ, ଦେବ, ଥରେ ହେଲେ ଦେବ। ଥରେ ହେଲେ ଦେବ। ହଏ, ହଏ। ଜୁହାର ଗୋ ମାଉସୀ। ହଁ। ତମର ଶୁଖା ଝୁରି ଭଜା ବି। ହଏ ଗୋ, ହେଟା ତ ଛାଡ଼େ ନି, ଛାଡ଼େ ନି ହେଟା। ନାଇଁ ଛାଡ଼େ ନା, ନାଇଁ ଛାଡ଼େ ନା, ବୋଲେ ହେଇଯିବା, ଛାଡ଼ମି, ତାର ପରେ ଦେଖ ତ। ହଏ ଗୋ। ଯେ ଗୁଟେ କଥା। ଓ। ହେନ୍ତା ନୁହେଁ ସେ। ତମର ମା ଡାକୁଥିଲେ ବୋଲୁଛେ। ମୋର ମା କାଁ କରି ଡାକତା, ମୁଇଁ କହି କରି କାଁ କରି ଡାକତା ବୋଲବା? ଆଗୋ ଘରେ କହି କରି ଆଇଛେ। ଘରେ କହି କରି। କହି କରି। ସେ କେବ ବି ଏଡ଼କେ ଦିଲେ ଯେ କହିଛେ ଗୋ ମାସି, ମୋର ଆଙ୍ଗୁଠି ଧରି ପକେଇଲା, ଏନ୍ତା, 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 ଗଲ କାନି। କେନ୍ତା ଗାଲି ଲାଗଲେ, କେନ୍ତା ଗାଲି ଲାଗଲେ, ହେତେ ବେଲେ କେନ୍ତା ଯେ ମତେ ଲାଗଲେ କା, ତମକେ ସିନା ଲାଗଲେ। ସତେ ଗୋ, ହଁ। ବଂଶୀ ବାଲେ କନ୍ହୈୟା ମୋରେ, ବଂଶୀ ବାଲେ ମୋହନ ପ୍ୟାରେ, ମୋର୍ ଧନ ସାଙ୍ଗେ ମୋର୍ ମୁଲାକାତ କରିଦେ। ମୋର୍ ଜାନ ସାଙ୍ଗେ ମୋର୍ ମୁଲାକାତ କରେଇଦେ। ଭଗବାନ ଜାନିଛେ ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଅଛେଁ। କେନ୍ତା ଅଛେଁ, କେନ୍ତା ଜିଉଛେଁ। ହଁ, ଭଗବାନ ଜାନିଛେ ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଅଛେଁ। କେନ୍ତା ଅଛେଁ, କେନ୍ତା ଜିଉଛେଁ। ହେ ପ୍ରଭୁ କରିଦେ, କରିଦେ ଗୁଟେ ଚମତ୍କାର। ହେ ପ୍ରଭୁ କରିଦେ, କରିଦେ ଗୁଟେ ଚମତ୍କାର। ବଂଶୀ ବାଲେ ମୋହନ ପ୍ୟାରେ, ବଂଶୀ ବାଲେ ମୋହନ ପ୍ୟାରେ, ମୋର୍ ଜୀବନ ଦିଗେ ତୋର୍ ମୁଲାକାତ କରେ, ମୋର୍ ସପନ ଦିଗେ ତୋର୍ ମୁଲାକାତ କରେ ରେ। ଭଗବାନ ଜାନିଛେ ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଅଛେଁ, କେନ୍ତା ରହୁଛେଁ, କେନ୍ତା ଜିଉଛେଁ। ଭଗବାନ ଜାନିଛେ ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଅଛେଁ, କେନ୍ତା ରହୁଛେଁ, କେନ୍ତା ଜିଉଛେଁ। ପ୍ରଭୁ କରିଦେ, କରିଦେ ଗୁଟେ ଚମତ୍କାର। ପ୍ରଭୁ କରିଦେ, କରିଦେ ଗୁଟେ ଚମତ୍କାର। ବଂଶୀ ବାଲେ କନ୍ହୈୟା ମୋରେ, ବଂଶୀ ବାଲେ କନ୍ହୈୟା ମୋରେ, ମୋର୍ ଜାନ ସାଙ୍ଗେ ମୋର୍ ମୁଲାକାତ କରେ ରେ, ମୋର୍ ପଗଲା ସାଙ୍ଗେ ମୋର୍ ମୁଲାକାତ କରେ ରେ। ଭଗବାନ ଜାନିଛେ ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଅଛେଁ, କେନ୍ତା ରହୁଛେଁ, କେନ୍ତା ଜିଉଛେଁ। ଭଗବାନ ଜାନିଛେ ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଅଛେଁ, କେନ୍ତା ରହୁଛେଁ, କେନ୍ତା ଜିଉଛେଁ। ପ୍ରଭୁ କରିଦେ, କରିଦେ ଗୁଟେ ଚମତ୍କାର। ପ୍ରଭୁ କରିଦେ, କରିଦେ ଗୁଟେ ଚମତ୍କାର। ବଂଶୀ ବାଲେ ମୋହନ ପ୍ୟାରେ, ବଂଶୀ ବାଲେ ମୋହନ ପ୍ୟାରେ, ମୋର୍ ଧନ ସାଙ୍ଗେ ମୋର୍ ମୁଲାକାତ କରେଇଦେ, ମୋର୍ ପଗଲା ସାଙ୍ଗେ ମୋର୍ ମୁଲାକାତ କରେଇଦେ। ଜେନା ଗୋ ବାବୁ, ହେ ଭଗବାନ, ଇଟା କାଣା କଲୁ ରେ, କଲୁ ରେ, କେନ୍ ଜନମ ସଜା ମତେ ଦେଲୁ ରେ, ଦେଲୁ ରେ। ହେ ଭଗବାନ, ଇଟା କାଣା କଲୁ ରେ, କାଣା କଲୁ ରେ, କେନ୍ ଜନମ ସଜା ମତେ ଦେଲୁ ରେ, ଦେଲୁ ରେ। ହସବାର ଆଗରୁ, ଖେଲବାର ଆଗରୁ, ମୋର୍ ସପନର ଘର ଭାଙ୍ଗି ଦେଲୁ ରେ। ହସବାର ଆଗରୁ, ଖେଲବାର ଆଗରୁ, ମୋର୍ ସପନର ଘର ଭାଙ୍ଗି ଦେଲୁ ରେ। ପ୍ରଭୁ କରିଦେ, କରିଦେ ଗୁଟେ ଚମତ୍କାର। ପ୍ରଭୁ କରିଦେ, କରିଦେ ଗୁଟେ ଚମତ୍କାର। ବଂଶୀ ବାଲେ ମୋହନ ପ୍ୟାରେ, ବଂଶୀ ବାଲେ କନ୍ହୈୟା ମୋରେ, ମୋର୍ ଧନ ସାଙ୍ଗେ ମୋର୍ ମୁଲାକାତ କରେଇଦେ, ମୋର୍ ଧନ ସାଙ୍ଗେ ମୋର୍ ମୁଲାକାତ କରେଇଦେ, ଧନ ସାଙ୍ଗେ ମୋର୍ ମୁଲାକାତ କରେଇଦେ, ମୋର୍ ପାଗଲି ସାଙ୍ଗେ ମୋର୍ ମୁଲାକାତ କରେଇଦେ। ହେନ୍ତା ହେଲେ ଯାହା ବି କହବ, ମୋର୍ ବହୁକେ କହବ। ହଏ ଗୋ, ଡାକ। ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଡାକି ଦଉଛେଁ, ବୋଲୁଛେଁ। ଡାକ, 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 ଡାକ। ଯେ ଆଜ୍ଞା, କମିଟି ଆଜ୍ଞାମାନକୁ ଟିକେ ଅନୁରୋଧ କରୁଛୁଁ, ଆମର୍ ବଜା ପାର୍ଟି ପିଲାମାନଙ୍କର ଲାଗି ଟିକେ ଚାହା ଚୁଇ ଗରମ ଟାନୁନ୍ ଟିକେ। ଗରମ କରିଦିଅ ନାନ ଗୋ, ହେତେବେଳେ ଥଣ୍ଡା ଟାଇମ୍ ଥିଲା ପୁରା। ଆର୍ କେଁ କରି ଗଲି ମୁଇଁ। ଚାହା ଟିକେ ଦିଅ, ଚାହା ଟିକେ ଦିଅ। ହେ, ହେ, ଯେ ନା ଲୋ ବହୁ, ଜଲଦି ଆସ, ଗାର୍ଡମାନକେ ନେଇ କରି ବୋରିଂ ଭିତରେ ଜାକି ଜାକି କରି ଦେଇ ପଲେଇଛେ। ଯେ ଆଲୋ ନୁନି। ନାନୀ ଲୋ, ହେ ପିଲାମାନକୁ ବଟାଲ କେଁ ବୋଲୁଛେଁ। ହେ ଲୋ, ସେ ପିଲାମାନକୁ ବଟାଲ କେଁ? ବୋରିଂ ଭିତରେ ନେଇକରି ଭରି ଦେଇଛ। ସତେ କେଁ? ହେନ୍ତା ହେଲେ ସୁଇମା। ଅଚିନ୍ତା ସରେ ଆମର ନାଇଟ୍ ଡ୍ୟୁଟି କରମୁ। ଯେ ନନୀ ଲୋ, ବୋରିଂ ଭିତରେ କେନ୍ତା କରି ଭରି ଦେଇଛ? ଖାଡ଼କି କୁଚି କୁଚି, ଡାଙ୍ଗି କୁଚି କୁଚି ଭରି ଦେଇଛ। ତୋର ପଛେ ପଛେ ଯାଏ ରେ। ଇଏ ମା, ଯେ ନନୀ ଲୋ, ତୁମେ ପରେ ଭରିଥିଲ, ଆଉ କେନ୍ତା କରି ଫେରି ପିଲା ଆମର ବାହାରି କରି ଆଇଲେ ବୋଲିଛେ। କେନ୍ତା କରି ଆଇନ ସଖା, କେନ୍ତା କରି ଆଇନ ଯଦି କହିଦେ। ଇ ବୋବାକେ ଝାଡ଼ା ଲାଗିଥିଲା ସିରିୟସ୍। ଇ ବୋବାକେ? ହଁ। ହଁ। ଗଲେ ଆର ବାଲ୍ଟି ନଲକନ ମଢ଼େଇ ଦେଲେ। ହଁ। ଆର ଖପଲସ୍ ଖପଲସ୍ କରବା, ବଦ ବଦ ବାହାରୁ ଫଦ ଫଦ ପଲେଇ ଆଇଲେ। ଆଗରେ ବସିଛନ୍ ନା ଗୋ। ହଁ। ହଁ, ହେତିଲେ ଯେ ନା, ନନୀ ଲୋ, ହେଲେ। ଆଜ୍ଞା, ଚାହା ଟିକେ ଦୟା କରି ଦିଅ, କମିଟି ଆଜ୍ଞାମାନେ। ଦେବେ, ଦେବେ। ନି ବନାବା। ଯେ ଆଲୋ ନୁନି, ମା ଗୋ, ହେନ୍ତା ହେଲେ ଇ ପିଲାମାନେ କେନୁ ଆଇଛନ୍? ଆଉ ତାକର୍ ନାଁ କାଁ କାଁ ନାଁ ଯେ ଟିକେ ପଚରେ ଆସବ ଯାଅ ତ। ଯେ ନା ଗୋ ପିଲାମାନେ, ଆଗୋ, କେନୁ ଆଇଛ ସେଟା କହିଦିଅ ପରେ। ହଁ। ଆଗୋ, ମୁଇଁ ବଲାଙ୍ଗୀରରୁ ଆଇଛେଁ। ଛତିଶଗଡ଼ନୁ ଆଇଛେଁ। ଇଏ। ଡବଲ ବୋଲ। ଆର୍ ଛତିଶଗଡ଼ ନ ପଳେଇଛ। ମୋ ନାଁ ହଉଛେ ନୀଳାଞ୍ଚଳ ଆର୍ ମୋର ଧର୍ମ ଖଚଲ ଖଚ। ଯେ ନନୀ ଲୋ, ହେ ତୁମର ନାଁକେ ତୁମର ବାକସ ଭିତରେ ଭରି ଦେଇଥିବ ଯାଅ। ଆଗୋ, ହେ ତୁମର ନାଁକେ ବାକସ ଭିତରେ ଭରି ଦେଇକରି ଅରିଜିନାଲଟା କହ। ହେ। ବାବୁ ନାଁ ହଉଛେ ସୁସୁ ଆର୍ ମୋର ନାଁ ହଉଛେ ଭୁସୁ। ବାବୁ ନାଁ ସୁସୁ, ଆଉ ଜଣେକର ନାଁ ଭୁସୁ। କାଣାକେ ସୁସିଥିଲ, କାଣାକେ ଭୁସିଥିଲ ବୋଲ। ଆଗୋ, ବାବୁ, ମୁଇଁ ତ କୁତ୍ରା ଅସୁରକେ ସୁସିଥିଲି, ତୁଇ କାକେ ଭୁସିଥିଲୁ? ଯେନ ଯଦି ଢୋଲ, ଯେନ ଯଦି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ହେଲା। ହଁ। ମାଡ଼ ଦେଖୁ ଯାଇଥିଲି, କେନ୍ତା ଭୁସୁ ଯାଇଛେ। ସତେ କାଁ? ଟିକେ ହେଲା ଯଦି ବଜାଇମୁ। ଯେ ଆଲୋ ନୁ, ତୁମର ଅରିଜିନାଲଟା ଟିକେ କହିଦିଅ ବୋଲ। ହଁ, ହଁ। ଅରିଜିନାଲଟା ଛାଡ଼, ଅରିଜିନାଲଟା ଛାଡ଼। ମୋର୍ ନାଁ ହଉଛେ ଟେକୁ। ଆର୍ ମୋର୍ ନାଁ ହଉଛେ ଫାରୁ। କାଁ ବଏଲେ ଲୋ? ବୁଆ, ଟେକୁ ଆର୍ ଫାରୁ ପରେ, ତ ତୁମେ କାଣାକେ ଟେକିଥିଲ, ତୁମେ କାଣାକେ ଫାରିଥିଲ ଗୋ? ମୁଇଁ ଗିରି ଗୋବର୍ଦ୍ଧନକେ ଟେକିଥିଲି, ତେଣୁ କରି ମତେ ଟେକୁ ଟେକୁ ବୋଲସନ୍। ଏତେ ଚିନି ଆମେ ଟେକି ଜାନାବ। ହଏ, ହଏ। ଆଗୋ, ସୁଦାମ, ମଧୁମଙ୍ଗଲ, ବଟୁ, ଚଟୁ, ଘୁଟୁ। ଆମେ ଏ ଟେକୁ, ଟେକୁ, ସୁନାମ ଟେକୁ। ହଏ। ସୁଦାମ, ମଧୁମଙ୍ଗଲ, ବଟୁ, ଚଟୁ, ଘୁଟୁ, ଏନ୍ତା ବି ନାଁ ଅଛେ? ହଁ। ସତେ କେ? ଯେ ନାଇଁ ଗୋ ବାବୁମାନେ, ଇ ନାଁ ଆମକୁ ମନକେ ନାଇଁ ଯିବା। ହଏ। ଯେ ମାଇଁ ଗୋ, ମୋର୍ ନାଁ ହଉଛେ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର। ମାଇଁ ଗୋ, ମୋର୍ ନାଁ ହଉଛେ ଅକବର ଚନ୍ଦ୍ର, ତମ ଘରେ ଦୁଇ ପଟ ଦିନା 15। ତୁମେ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର? ନନ୍ଦ ସୁଧାଙ୍କର ତନୟ, ମୁଇଁ ଗୋପପୁରରୁ ଆଇଛେଁ। ଖପରପୁରରୁ ଆଇଛେଁ। ଖପରପୁରରୁ। ନାଇଁ, ନାଇଁ, ତୁମେ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର। ହଏ ଗୋ। ଏନ୍ତା ହେଲେ ତୁମର ଚତୁର୍ଦ୍ଧା ମୂରତି ଟିକେ ଦେଖ ତ। ଚତୁର୍ଦ୍ଧା ମୂରତି ଦେଖବ? ଚତୁର୍ଦ୍ଧା ମୂରତି। ଇଟା ଚତୁର୍ଦ୍ଧା ମୂରତି ହେ। ହେନ୍ତା ହେଲେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ମୁଇଁ ପଚରଉଛେଁ। ପହେଲା ପଚରଉଛେଁ, ତମର ଶଙ୍ଖ କେନ୍ଟା ଦେଖ ତ। ଇଏ ବାଗୋ, ଇଟା ସେ ମୁହେଁ ହୁଇସିଲ ଫୁକଲା ଭଲିଆ ହଉଛେ। ଆର୍ ଚକ୍ର ଯେ? ହେଟା କାଣା ଗୁଲାଟା ଗୁଟେ କିନିଛେ ପନରାଟା। ମହ ହେଇଯିବେ। ନାଇଁ, ନାଇଁ। ବେଲେ, ତୁମେ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ଆସିଛ, ହେନ୍ତା ବୋଲେ ଆମେ ନାଇଁ ବିଶ୍ୱାସ କରୁ। କେନ୍ତା? ଗୁଟେ କଥାଟେ ପଚରାମୁ ବୋଲୁଛୁ। ହେନ୍ତା କଥା କହସନ୍। ଆମେ ତୁମର ଭଞ୍ଜା ମସଲା ବଇଲୁ। ହଁ। ଘରକେ ନେଇକି ଚୌକି ଯୋଡ଼େ ପୋଲେ ପାନି ଗୋଡ଼ ହାତ ଟିକେ ଦେ, ତୋର ଜାଣ ପଚରା କଥା ପଚରା ତାକୁ। ଯେ ରାତିର ବେରିଆ ହେବ କେ? ଶୁନ ତ। କେନ୍ତା କଥା କହୁଛନ୍ ଶୁନ ତ। ଆରେ, ଜଣକର ଘରକେ ତୁମେ କୁଣୁଆ ଗଲେ କେନ୍ତା କରସନ୍ ବାବୁ? ନି ବି ହେଇଥାଉ, ଖଟ୍ ଟିକେ ପିଢ଼ାଟେ ଦେବେ ପାରି। ବେଶ, ପାଏନ୍ ଗଡ଼େ ଦେବେ। ଯାଅ ତୋ ମାମୁ ମାଇଁ ଘର। ହଁ। ନାଇଁ କା? ନା ଗୋ, ଘର ଭିତରକେ ନେ ତ, ପାଏନ୍ କାନ୍ ଟିକେ ଦେ ତ, ତାପରେ ପଚରା ତ ଭଞ୍ଜା, ଧାନ ଚଉଲ୍ କେତେ କେତେ ପାଇଲ? କେନ୍ତା ହେଇଛ? ହଏ, ମୁଇଁ ତମକେ ସୁଆଲି ସୁଆଲି କହିଦେତି, ନାଇଁ କା? ଇ ରାତିର୍ ବେଲେ ଆମର୍ ଘରକେ ଆଇବ ଯେ। ମାମୁ ଘରକେ ଆଇବ ଯେ ରାତି କେନ ଦିନ କେନା? ହଁ। ଆମର୍ ଘରେ ମୁନୁଷ ପିଲା ନାଇଁ ନ। ମାମୁ ଘରକେ ଆଇଛୁ, ଆର୍ ଫଟୋ ବେର୍ ଖାମୁ। ଇ ରାତିର୍ ବେଲେ ଆସିକରି। କେନ୍ଟା ତୁମର ମାମୁ ଯେ? ଚନ୍ଦ୍ରସେନା। କାଇଛେ? କାଇଛେ? ଗୋଗୋଷ୍ଠରେ ଅଛେ। ହଁ। ମତେ ପଠେଇ ଦେଇଛନ୍, ଭଞ୍ଜା, ତମର ମାଇଁ ଆର୍ ତମର ମାଉସୀକେ ଟିକେ ଦେଖିକରି ଆବ ଯାଅ, ଆର୍ ଖବର ଦବର ମତେ ଦେବ ବୋଲଛନ୍ ଯେ, ମତେ ପଠେଇଛନ୍ ଯେ ଆଇଛେଁ। ନାଇଁ, ନାଇଁ, ହେନ୍ତା ବିଶ୍ୱାସ ନାଇଁ କରୁ। ହଁ। ହେଲେ ମୁଇଁ ତମକେ ଗୁଟେ କଥାଟେ ପଚରାମି ବୋଲୁଛେ। ବାବୁ, ଦେଖ ତ, ହାତ ଅଛେ ଯୁଡ଼େ, ଗୋଡ଼ ଅଛେ ଯୁଡ଼େ, ଆଁଖ ଅଛେ ଯୁଡ଼େ, କାନ ଅଛେ ଯୁଡ଼େ, ନାକ ଫୁଡୁ ଅଛେ, ଟୁଣ ଅଛେ, ବାବୁର କାଣା ନେ ତମକୁ ବିଶ୍ୱାସ ଲାଗୁଛେ? ବାବୁର କାଣା ନାଇଁ ନ? ମା, ମୋର ଭଞ୍ଜା ତ ଛୁଆଟେ ଅଛନ୍। ଆର୍ ଇମାନେ ତ ଏତେ ବଡ଼ଟେ ହେଇଛନ୍, ମୁଇଁ କେନ୍ତା କରି ବିଶ୍ୱାସ କରମି? ପଚରାମି ଯେ ନନିଲୋ। ଅଚିନ୍ତା ଛାଡ଼, ଅଚିନ୍ତା। ସତେ କେଁ? ଧନ ମାଲି ରେ, ସୁନା ଥାଲି ରେ, ଧନ ମାଲି ରେ। କେନ୍ତା କରୁଛ ଇଟା? ସୁନାର ଥାଲିଥି ଦେମୁ ବୋଇଲ କାଜେ? ମାଗୋ। ହଁ। ବଲେ ମୁଇଁ ତମକୁ ସୁନାର ଥାଲିଥି ଆଗୋ ମାଉସୀ, ପହଲା ପାନ୍ ଟିକେ ଆନ। ଦେଖ ତ, ଇ ପିଲାମାନକେ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚରୁଛେଁ ବେଲକେ, ସୁନାର ଥାଲିଥି, ପିତଲ ଥାଲିଥି ଖାଇବାକେ ଦେବେ ବୋଲିକରି ବସୁଛନ୍ ଜି, ଦେଖ ତ ଜି। ନାଇଁ, ନାଇଁ। ବାବୁ, ଆମର ଦିହେଁ ରକତ ନାଇଁ ନ କାହେଲେ। ଇଟା। ମୋର ଦିହେଁ ବି ବ୍ଲଡ ଅଛେ, ରକତ ନାଇଁ ନ। ଇଟା ଆମେ ତମକୁ ପ୍ରଶ୍ନ କରୁଛେଁ। ସତେ କେଁ? ଆ ଖାଇବା ଲାଗି ନାଇଁ ଦେବା। ଧନ ମାଲି ରେ ସୁନା ଥାଲି ରେ, ଧନ ମାଲି ରେ ସୁନା ଥାଲି ରେ, ମତେ କଥା ଗୁଟେ କହିଦେବ କେ ଧନ, ମତେ କଥା ଗୁଟେ କହିଦେବ କେ ଧନ। ଧନ ମାଲି ରେ ସୁନା ଥାଲି ରେ, ଧନ ମାଲି ରେ ସୁନା ଥାଲି ରେ, ମତେ କଥା ଗୁଟେ କହିଦେବ କେ ଧନ, ମତେ କଥା ଗୁଟେ କହିଦେବ କେ ଧନ। ଯେ ବାବୁ ଗୋ, ଦିନେ କାଣା ହେଇଥିଲା ଜାଣିଛ? କାଣା ହେଇଥିଲା? ଇନ୍ଦ୍ର ରାଜା, ହଏ ଗୋ, ତୁମ ସହିତରେ, ହଁ, ବାଦ ବିବାଦ କଲେ। ହଁ, ହଁ। ଆର୍ ତାକର ମନେ ଭାବଲେ, ହଏ, ବେଲେ ଘୋର ବର୍ଷା କରମି, ଆର୍ ଇ ଗୋପୁରକେ ଭସେଇ ଦେମି। ସତ କଥା। ତାପରେ ଦେଖି ଇ ପିଲା ଜାନବା ବୋଇଲେ। ଇନ୍ଦ୍ର କୃଷ୍ଣ ଦିନେ ଗାଲି ଲାଗଲେ, ବାଦ ବିବାଦ। ବାଦ ବିବାଦ ହେଲେ। ହଏ, ଅବଶ୍ୟ ଗଲା ଥର ଝଗଡ଼ା ନି ଲାଗିଥିନୁ କାଁ? ହେଟା କହୁଛନ୍। ହଁ। ଇନ୍ଦ୍ର ରାଜା ତତେ ବିବାଦ କଲା ଗୋ ନାଇଁ ସହେଲା। ବରଷା କରେଇ ଗୋପ ଭୁବନକେ ଭସେଇ ଦେମି ବୋଇଲା। ଇନ୍ଦ୍ର ରାଜା ତତେ ବିବାଦ କଲା ଗୋ ନାଇଁ ସହେଲା। ବରଷା କରେଇ ଗୋପ ଭୁବନକେ ଭସେଇ ଦେମି ବୋଇଲା। ଆର୍ ହାତେ ଟେକି ରଖିଥିଲ ଗିରି ଗୋବର୍ଦ୍ଧନ, ଗିରି ଟେକି ରଖିଥିଲ ଇ ଗୋପ ଭୁବନ। ଆର୍ ପଦେ ମୋର୍ କଥାଟେ ଶୁନ। ବାବୁ ଗୋ, ମତେ କଥା ଗୁଟେ କହିଦେବ କେ ଧନ, ମତେ କଥା ଗୁଟେ କହିଦେବ କେ ଧନ। ଧନ ମାଲି ରେ ସୁନା ଥାଲି ରେ, ଧନ ମାଲି ରେ ସୁନା ଥାଲି ରେ, ମତେ କଥା ଗୁଟେ କହିଦେବ କେ ଧନ, ମତେ କଥା ଗୁଟେ କହିଦେବ କେ ଧନ। ଇଟା ବୁଝୁଛ କି ନାଇଁ ବୁଝବାର ବୋଲୁଛେଁ। କହି ଚାଲ, କହି ଚାଲ। ଫେର୍ କେନ୍ତା ହେଲା ଜାନିଛ? କେନ୍ତା ହେଇଥିଲା? ସାତ ଦିନ ସାତ ରାଏତ, ହଁ, ବର୍ଷା କରମି। ହଏ। ଆର୍ ଇ ଗପୁରକେ ଉହଲେଇ ଦେମି, ଆର୍ ଭସେଇ ଦେମି ବଏଲେ। ସତେ କାଁ? କାଏଁ ହେଲା ଗୋ? ଇନ୍ଦ୍ର ରାଜା ହେତକି ରିସ୍ମି ହେଲେ। ହଁ। ସାତ ଦିନ, ସାତ ଦିନ ତ ବର୍ଷା କରମି ଆର୍ ଗପୁରକେ ଭସେଇ ଦେମି ବଏଲେ। ଭସେଇ ଦେମି। ହଁ, ପଚର କେନ୍ତା ହେଲା ତେନୁ? ବଲିକିରି ରାଗେ ଇଟା ସାତ ଦିନ ସାତ ରାଏତ ବର୍ଷା କଲେ। ସାତ ଦିନ ସାତ ରାଏତ ବରଷା ହେଲା ଗୋ ନନ୍ଦର ବଲା। ଏତେ ଏତେ ପାଏନ୍ କେନାରେ ଗଲା ଯେ ଯମୁନା ବଢ଼ି ନାଇଁ ହେଲା। ସାତ ଦିନ ସାତ ରାଏତ ବରଷା ହେଲା ଗୋ ନନ୍ଦର ବଲା। ଏତେ ଏତେ ପାଏନ୍ କେନାରେ ଗଲା ଯେ ଯମୁନା ବଢ଼ି ନାଇଁ ହେଲା। ସେ ପାଏନ୍ କାହିଁ ଗଲା ମତେ କହ ନନ୍ଦର ବଲା, ସେ ପାଏନ୍ କାହିଁ ଗଲା ମତେ କହ ନନ୍ଦର ବଲା। ସତ୍ କହ ବଲେ ବିପିନ, ମତେ କଥା ଗୁଟେ କହିଦେବ କେ ଧନ, ମତେ କଥା ଗୁଟେ କହିଦେବ କେ ଧନ। ଧନ ମାଲି ରେ ସୁନା ଥାଲି ରେ, ଧନ ମାଲି ରେ ସୁନା ଥାଲି ରେ, ମତେ କଥା ଗୁଟେ କହିଦେବ କେ ଧନ, ମତେ କଥା ଗୁଟେ କହିଦେବ କେ ଧନ। ଦେ ବାବୁ ଗୋ। ହଁ, ହଁ। ହେଲେ, ମୁଇଁ ଯେନ୍ କଥାଟା ତମକୁ ପଚରେଇଛେଁ, ହଏ ଗୋ। ଇଟା ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ବୁଝେଇ ଦିଅ। ସତେ କାଁ? ହଁ। ବାବୁ, କହିଦେବୁ ଯା। ବାବୁ ତ କହେସି ନାଇଁ, ବାବୁ ପେଟ ଦଉଛେ ପିଏ ବାବୁ। ବେଲେ ତୁମେ କହେବ କେଁ? ତୁମେ ଯେ ପ୍ରଶ୍ନ ଉତ୍ତର କଲ, ହଁ। 7 ଦିନ 7 ରାତ ପାଏନ୍ ବର୍ଷା, ହେ ପାଏନ୍ କାହିଁ ଗଲା ବୋଲୁଛ? ହଏ। ହେରା ବାବୁ ମତେ କହେଲା। କାଁ ବେଲେ? ହାତୀ କୁଡ଼େ ପଟ୍ ନେଲା, ସବୁ ପାଏନ୍ କେ ପିଏଇ ଦେଲି। ହାତୀ କୁଡ଼େ ପଟ୍ ଯାଇକରି ସେ ଯମୁନା ନଦୀର ପାନି କେ ପିଇଦେଲେ। ପିଇଦେଲେ। ଯେ ସବୁ ପାଏନ୍ ଅଟି ଗଲା ବୋଲୁଛ। ହଁ, ଆର୍ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଯମୁନା ବଢ଼ି ନାଇଁ ହେଲା କି ଗୋପପୁର ବି ନାଇଁ ଉହଲି। ବେଲେ ଏତ୍କି ଲେଖେ ପତ୍ର ତ ହାତୀ ଯଦି କୁଡ଼େ ପଟ୍ ପିଇଦେଲେ ଯମୁନା ନଦୀର ପାଏନ୍ ଶୁଖ୍ସି କେଁ, ହେଟା କିଏ ବିଶ୍ୱାସ କରବା? ଆମେ ବିଶ୍ୱାସ ନାଇଁ କରୁ। ସିଗ୍ନାଲ କ୍ଲିୟର କର। ସତେ କାଁ ଯେ ପହଲା ପତ୍ରା ଇ କଥା କହେଲେ କବାଟ ଖୁଲିବେ କାଁ? ଯଦି କଥାବାର୍ତ୍ତା କହିଦେଲେ, ବୁଝେଇ ପାରଲେ, ଆମକୁ ଦହି ମରି ଦେବ ସାତ ପକା। ଇ ମା ଗୋ, ଆମର ମନ କେ ଆଇଲେ ତ। ଆମର କା ଫିର ମନ କୁ ଦେବ ତ ଦେବ, ଖାଇମୁ ତ ଖାଇମୁ, କା ଫିର ମନ। କେନ୍ତା କରି? ଆମ ଘରକେ ଉଦୁରମାତ ବି ହେମୁ ନା ବୋ। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ହଁ, ହଁ, ଉଦୁରମାତ ହେବା ଲାଗି ଆଇଛ ଆମର ଘରକେ ନା। ଆର୍ ଗଜ ଗମନି ବର ଗଲେ ରାନୀ ରେ। ଇ ମା ଗୋ। ହଁ, ହଁ। ଆର୍ ଗଜ ଗମନି ବର ଗଲେ ରାନୀ। ଗମତ କରିଲେ ଘାତର ରାଜା। ଥରେ କର ଲାଗି ହେଲେ, ଦିନେ କର ଲାଗି ହେଲେ। ଗମତ କରିଲେ ଘାତର ରାଜା। ଇ ମା ଗୋ। ବାବୁ। ଇ ପିଲାମାନେ ଏଟା କେନ୍ତା ହଉଛନ୍? ମୋର୍ ମାଇ ଘନେ ଚୁମକ ଅଛେ କାଁ ହେଲା ପିଲା? ମତେ ଘିତି ନଉଛି। ଗମତ କରିଲେ ଘାତର ରାଜା। ତୋର କଲି ଅଟା ଦେଖି ଗୋ ମାଇ ଲାଗୁଛେ ଗୋ ସେଟେ ସେଟା। ଇଏ ମା। ଆର୍ ତୋର କଲି ଅଟା ନାଇଁ ହେଲା ନ ଲାଗୁଛେ ଗୋ ସେଟେ ସେଟା। ମରି ଯାଅ, ଉଠି ହୁଅ। ନାଇଁ ଗୋ।ହଏ।ଆର୍ ଗଜ ଗମନି ମର ଗଲେ ରାନୀ ଗୋ। ଆଗ ଗଜ ଗମନି ମର ଗଲେ ରାନୀ ରେ। ହେ ମତ କରିରେ ଘାତର ରାଜା, ହେ ମତ କରିରେ ଘାତର ରାଜା। ଏ ତୋର କଲି ଅଟା ଦେଖି ଗୋ ମାଇ ଲାଗୁଛେ ଗୋ ସେଟା ସେଟା। ହାୟ ତୋର କଲି, ହାୟ ତୋର କଲି ଅଟା ଦେଖି ଗୋ ମାଇ ଲାଗୁଛେ ଗୋ ସେଟା ସେଟା। 7 ରାତି 7 ଦିନ ଗୋ। ତାପରେ ସଖା କାଣା ହେଇଥିଲା, ଯେତେବେଲେ ଗୋପପୁରରେ ବର୍ଷା ନାଇଁ ହେଲା ପିଲା, ଇନ୍ଦ୍ରଙ୍କୁ ପୂଜା କରିଗଲି। ବାବୁ, ମୁଇଁ ସେନେ କାଁ ବଇନି, ଇନ୍ଦ୍ରକେ ପୂଜା ନାଇଁ କର, ମତେ ପୂଜା କର, ମୁଇଁ ବର୍ଷା କରମି ବଇନି। ବାବୁ, ସଖା, ଯେନ୍ତା ମତେ ପୂଜା କଲେ କାଣା ହେଲା ଜାନିଛୁ କାଁ? ଇନ୍ଦ୍ର କୋପ କରିଦେଲା। ଗୁଟେ ମାନବ ହେଇକରି ମାନବ ରୂପ ଜନ୍ମ ହେଇଥିଲି କିନି ମୁଇଁ। ଗୁଟେ ମାନବଟେ ହେଇକରି ମନା କରିଦଉଛେ ଯେ ମତେ ପୂଜା ନାଇଁ କରବାର୍। ର, ର ରେ କୃଷ୍ଣ, ଏନ୍ତା ଘୋର ବର୍ଷାଟେ କରମି 7 ଦିନ 7 ରାତ ତକ୍। ଇ ଗୋପପୁର କେ ଉହଲେଇ ଦେମି ବଏଲା। ଆରୁ ପୁରା ଭସେଇ ଦେମି ବଏଲା। ଭସେଇ ଦେମି ବଏଲା। ବାବୁ, ଆର୍ ସେ 7 ରାତ 7 ଦିନ ବର୍ଷା ହେଇଥିଲା। ଆଗ 7 ରାତି 7 ଦିନ ବସିଲା ଇନ୍ଦ୍ର ରାଜନ, ବସିଲା ଇନ୍ଦ୍ର ରାଜନ। ବାବୁରେ, ଆର୍ ସେଇ ଜଳ ପାଇଁ ମାଇ ଗୋ ଦୁଆରେ ବାଲା। ସତେ କେଁ?କେନ୍ ଆରେ ସେଇ ଜଳ ପାଇଁ ମାଇ ଗୋ ଯେଉଁ ଆଡ଼େ ଗଲା। କେନ୍ ଆଡ଼କେ ଗଲା? ଏ ସେ ଜଲର କଥା କହେଲେ ଲାଗ୍ସି ମଜା ରେ। ଏ ସେ ଜଲର କଥା କହେଲେ ଲାଗ୍ବା ମଜା ଗୋ। ହାୟ ତୋର କଲି କଥା ଲାଗେ ସୁରୁତାରେ ତୁଇ ମୋର୍ ଛାତିର୍ କଲଜା। ହାୟ ତୋର କଲି କଥା ଲାଗେ ସୁରୁତାରେ ତୁଇ ମୋର୍ ଛାତିର୍ କଲଜା। ବାବୁ, ଇଟା କେନ୍ ଯୁଗର କଥା ପଚରିଲେ ଛୁଆଁ? ସଖା, ଆର୍ ତ୍ରେତୟା ଯୁଗର ବୀର ଗୋ। ହଁ। ସେ ଅଗସ୍ତି ମୁନି ବର, ସେ ଅଗସ୍ତି ମୁନି ବର। ସତେ କେଁ? ହଏ, ହଏ। କାଣା କରିଥିଲେ? ସେଟା ଧରେ ବାବୁ, ବୁଝି ପାରବେ ଲୋକେ ଭଲସେ ଟିକେ। ଆର୍ ତ୍ରେତୟା ଯୁଗର ବୀର ଗୋ। ଆର୍ ସେ ଅଗସ୍ତି ମୁନି ବର ମାଇ, ସେ ଅଗସ୍ତି ମୁନି ବର। ବାବୁ,ସତେ।କାଣା କରିଥିଲେ? ଆରେ ଏକବିଂଶ ଦିନ ଗୋ ମାଇ ଅନ୍ନ ଖାଉଥିଲେ। ହଁ, ହଁ, କିଏ ଖାଉଥିଲା? କାଣା କରିଥିଲେ? 21 ଦିନ। ଅଗସ୍ତି ଋଷି ମୁନି 21 ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅନ୍ନ ଗ୍ରହଣ କରୁଥିଲେ। କିଏ ଖାଇବାକେ ଦଉଥିଲା, କେନ ଖାଉଥିଲେ? କେନ ଖାଉଥିଲେ? ସେଟା ଅଯୋଧ୍ୟାରେ ଖାଉଥିଲେ ପିଲା। ଆର୍ ସେଟା ସୀତା ବାଢୁଥିଲେ ଲାଗଲା ମଜା ଗୋ। ସେଟା ସୀତା ବାଢୁଥିଲେ ଲାଗଲା ମଜା ରେ। ଏ ତୋର କଲି କଥା ଲାଗେ ସୁରୁତାରେ ତୁଇ ମୋର୍ ଛାତିର୍ କଲଜା। ହେ ତୋର କଲି କଥା ଲାଗେ ସୁରୁତାରେ ତୁଇ ମୋର୍ ଛାତିର୍ କଲଜା। ତୁଇ ମୋର୍ ଛାତିର୍ ଫୁସ୍କା। ବାବୁ, କାଣା ହେଇଥିଲା ଜାନିଛ ନା? ଯେତେବେଲେ ପିତା ସତ୍ୟ ପାଲିକରି 14 ବର୍ଷ ବନବାସ ଯାଇଥିନୁ, ସଖା ହୋ, ଯୁବା କାଲେ ସୀତାକେ ହରଣ କରି ନେଇଥିଲା ସେ ରାବଣ। ଯେତେବେଲେ ଯେତେ ବି ଥିଲେ କପିଗଣ ମାନେ, ସେତୁବନ୍ଧ ବାନ୍ଧବାରେ ମତେ ଉଦ୍ଧାର କରିଛନ୍, ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଯାଇକରି ଅସୁର ମାନେ ଯୁଦ୍ଧ ଲାଗିଛନ୍, ତେଣୁକରି ମୁଇଁ ମନେ ବିଚାରଟେ କଲି ଯେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଗୁଟେ ଭୁଜିଟେ ଦିଆଯିବା ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। ଯେତେବେଲେ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଦଉଛୁଁ, ସୀତା ମାତା ସେଇ ସମୟରେ ଗର୍ବ ମୋର୍ କରିଦେଲେ। କାଁ ବୋଲି ଗର୍ବ କଲେ? ଏତେ ଏତେ ଲୋକ୍ ଅନ୍ନ ଗ୍ରହଣ କରୁଛନ୍, ଖାଉଛନ୍, ହେଲେ ମୋର୍ ଅନ୍ନ ସାରି ନି ପାରୁଛନ୍ ବୋଲୁଛନ୍। ମନେ ଗର୍ବ କରିଦେଲେ। ମନେ ଗର୍ବ କରିଦେଲେ। ଭଗବାନ ତ ସବୁ ଜାନସନ୍। ବାବୁ, ରାମଚନ୍ଦ୍ର ହଉଛନ୍ ପୁରୁଷୋତ୍ତମ ପୁରୁଷ, ସେ ହଉଛନ୍ ଅନ୍ତର୍ଯ୍ୟାମୀ। ଅନ୍ତର କଥା ଜାନି ପାରସନ୍। ଭିତରର କଥା ବି ଜାନି ପାରସନ୍। ବେଲେ ଭାବିଦେଲେ ରାମଚନ୍ଦ୍ର ଭଗବାନ, ଆଜି ମୋର୍ ସୀତାଟା ଗର୍ବ କରିଦେଲେ, ଅହଙ୍କାର କରିଦେଲେ। ଅହଙ୍କାର ନି ସହି ପାରମୁ ବୋଇଲେ। ହାଁ? ତେଣୁକରି ଅଗସ୍ତ୍ୟ ଋଷିମୁନିକେ ପଠେଇଦେଲେ ଯେ, ଯାହା ବି ଅନ୍ନ ଦେବେ ସବୁ ଭୁଞ୍ଜନ କରିଦେବ, ଖାଇଦେବ ସବୁ ବୋଇଲେ। ଅଗସ୍ତ୍ୟ ଋଷିମୁନିକେ ପଠେଇଦେଲେ। ବାବୁ, ଯେତେବେଲେ ରାତି ଦିନ, ରାତି ଦିନ, ରାତି ଦିନ ଅଗସ୍ତ୍ୟ ଋଷିମୁନି ବସିକରି ଗ୍ରହଣ କରୁଛନ୍ ଅନ୍ନ, ହଁ। ସୀତା ମାତାଙ୍କର ଅନ୍ନ ସରିଗଲା। ସତେ କେଁ? ହଁ, ହଁ। ତାପରେ କେନ୍ତା ହେଲା? ଯେତେବେଲେ ଅନ୍ନ ସରିଗଲା, ଅଗସ୍ତ୍ୟ ଋଷିମୁନି କାଁ ବୋଲୁଛନ୍? କାଁ ବୋଇଲେ ମା ସୀତାକେ? ମତେ ଯଦି ଖାଇବାକେ ନି ଦେଇ ପାର ବୋଲେ କାଁ କରି ଡାକୁଥିଲ ଅତିଥିରେ? ମତେ ତ ଖାଇବାକେ ଦେଇ ନି ପାରବାର, କାଁ କରି ଡାକୁଥିଲ? କାଁ କରି ମୁଇଁ ତମର ଅତିଥି ହେଇଥିତି? ମୁଇଁ ଅଲଗା କେନ ହେଇଥିଲେ ପେଟେ ଖାଇଥିତି, ମତେ ଆଜି ଅଧପୁରାରେ ଛାଡ଼ି ଦେଇଛ ବୋଲୁଛନ୍। ଯଦି ବି ନି ଦେଇ ପାରଲ, ପାଏନ୍ ହେଲେ ଗିଲାସେ ଦିଅ ଯେ ପିଇ କରି ପଲାମି ବୋଇଲେ। ସୀତା ମାତା। ହେନ୍ତା ବୋଇଲେ। କାଁ ବୋଇଲେ ସୀତା ମାତା ସେନ କାଁ? ହାଁ? ସେନେ କାଁ ବୋଇଲେ ଜାନଛ? କ୍ରୋଧରେ ଅହଙ୍କାରରେ ସୀତା ମାତା ଫେର୍ ଶାପ ଦେଲେ ଅଗସ୍ତ୍ୟ ଋଷିମୁନିକେ। ହଁ। କାଁ ବୋଇଲେ? କାଁ ବୋଇଲେ? ସାତ ରାତି ସାତ ଦିନ ବସିବ ଇନ୍ଦ୍ର ରାଜନ ଗୋ, ବସିବ ଇନ୍ଦ୍ର ରାଜନ। ଆର୍ ସେଇ ଜଳ ପାଣି ମାଇ ଗୋ ତୁମେ ଯେ ପିଇବ। ସତେ। ବାବୁ, କାଁ ବୋଇଲେ? ଯେତେବେଲେ ଦ୍ୱାପର ଯୁଗ ଆସବା, କୃଷ୍ଣ ଏବଂ ଇନ୍ଦ୍ରଙ୍କର ଝଗଡ଼ା ଚାଲୁଥିବା, ବାଦ ବିବାଦ ଚାଲୁଥିବା, ସେଇ ସମୟରେ ଇନ୍ଦ୍ର ରାଜା ସାତ ଦିନ ସାତ ରାତି ପାଣି ବର୍ଷା କରବା। ହଁ, ହଁ। ଇ ତ୍ରେତା ଯୁଗରେ ଯେନ୍ ଅନ୍ନ ଖାଇଛ 21 ଦିନ ତ, ଇଥିର ପାଣି ତମକେ ତ୍ରେତା ଯୁଗେ ନାଇଁ ମିଲେ, ସେଇ ଦ୍ୱାପର ଯୁଗେ ମିଲବା। ଆର୍ ସେ ପାଣିକେ ପିଇବ ବୋଇଲେ। ତେଣୁକରି ମାଇ ଗୋ, ସେ ପାଣି ଋଷି ପିଇଲେ ଗୋ। ସତେ? ହଏ, ହଏ।ହଁ।ସେ ପାଣି ଋଷି ପିଇଲେ ଗୋ।ହଁ।ଆର୍ ଯମୁନା ନେ ବଢ଼ି ହେଲେ ମାଇ ଗୋପପୁର ନାଇଁ ହୁଗିରେ, ଯମୁନା ନେ ବଢ଼ି ହେଲେ ମାଇ ଗୋପପୁର ନାଇଁ ହୁଗିରେ। ସେ ପାଣି ଋଷି ପିଇଲେ ଗୋ, ଯମୁନା ନେ ବଢ଼ି ହେଲେ ମାଇ ଗୋପପୁର ନାଇଁ ହୁଗିରେ, ଗୋପପୁର ନାଇଁ ହୁଗିରେ। ସଖା, ତେଣୁକରି ସେହି ପାଣିକେ ମୁଇଁ ଅଗସ୍ତ୍ୟ ଋଷିମୁନିକେ ଡାକିକରି ବାବୁରେ, ସବୁ ପିଆଲେ। ପିଇ ଦେଇଥିଲେ ସବୁ ପାନି ଅଗସ୍ତ୍ୟ ଋଷିମୁନି। ହେଲା ଗୋ। ସତେ। ହଏ, ହଏ। ବେଲେ। ହେଲେ ଇଟା, ବାବୁ, କହିଦେ, ପିଲାର ଅକ୍ଷର ବି ଗୋଲ ଆର୍ ଥାଲି ଛାଡ଼ ବୋଲି କରି। ଗୋଟେ କଥା ସଖା। ଆମେ ଯାହା ବି କହେସୁଁ, ପଟ୍ଟା ପର୍ଚା ଦେଇ କରି। ଯେସନ୍ ତ ଗାଡ଼ି ଘିନବୁ। ହଁ, ହଁ। ଯଦି କାଗଜ ପତ୍ର ଥିଲେ, ଆର୍ଟିଓ ଥିଲେ ଜେଲ ଯିବୁ। ଜେଲ ଯିବୁ। ବେଲେ, ତୁମର ଆଗ ଇଟା ଦାଣ୍ଡି ରାମାୟଣ ଗୋ, ମାଇ ପ୍ରମାଣ ରହିଛି। ସତେ। ଆଗ ଇଟା ଦାଣ୍ଡି ରାମାୟଣ ଗୋ, ମାଇ ପ୍ରମାଣ ରହିଛି। ହଁ। ଯଦି ଦାଣ୍ଡି ରାମାୟଣକେ ଯାଇକରି ଦେଖବ ବେଲେ, ଇଥିର ଚରିତ୍ର ପାଇବ। ସତେ କେଁ? ଏଇଟା ଲେଖିଛେ ବିପିନ ବଜରଙ୍ଗୀର ବେଟା ରେ। ଏଇଟା ଲେଖିଛେ ବିପିନ ବଜରଙ୍ଗୀର ବେଟା ଗୋ। ହାତର କଲି କଥା ଲାଗେ ସୁରୁତାରେ ତୁଇ ମୋର ଛାତିର କଲଜା। ହାତର କଲି କଥା ଲାଗେ ସୁରୁତାରେ ତୁଇ ମୋର ଛାତିର କଲଜା। ବାବୁ, ହେଲା ବେଲେ ଖୁଲେ କର। ଯେ ହେଲା, ଇଟା କହେବାରଟା କହେଲ, ହେଲେ ଆମର ମନକେ ଗଲା, ବେଲେ ନନିଲ, ପ୍ରକୃତରେ।